Epād ilo būrood ijin. Erro kar itok inne im karuwōj, erro ej kab juon kōttan aerro pād ijin im ikōṇaan kaṃṃoolol ajri rein rej itok ñan aelōñ in ad. Ej juon jeraaṃṃan ḷapḷap ñan kōjmān kab jukjuk in pād in. Kwōjeḷā ālikin ad kar 2000 ak 1999, people start to leave this island. Go, go, go. And we are come from thousand to few, maybe 200 people on this island. Ak jej kaṃṃoolol Anij kōn grace eo an, jej pojak in katak ippān doon ilo jibboñōn rainin. Amen. Ñan bōk iien in im kile Anij, kile Jetōb Kwōjarjar, kile ri tōl rein ad ilo council, ri kaki jemed kab ri kaki jined wōj, rein uwaan council in, im rein rej kobatok ilo live stream ilo Facebook Live, YouTube. Ekkā likūt men kein ilo YouTube, ba bōkbōk likūti bwe āinwōt jet ke iien ekijoñ tōl make erase ke. Ak live kein ad wōj. Ejjab kōj wōt, bar platform ko jet. Im ikōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol koṃwōj kōn tiljek ko amiwōj ilo ami tiljek ñan Anij ilo raan kein āliktata. Ikōṇaan leto jidik kōjjeḷā ilo jotaan rainin, jenaaj kōṃṃane farewell ko ad ippān Miji. Im naaj ledik in ṃōttan ñe erro ej ḷōmṇak in eṃṃakūt ilo raan in ilju ej ṃōk, Miji. Are you flying tomorrow? Ak elōñ ñan eklejia in naaj ṃōñā ippem, farewell ko. Jej ba farewell ko kōn aṃ naaj bar rọọl ñan kapijuknen. Jej bar kaṃṃoolol kōn mour eo aṃ kab rein ṃōttaṃ ilo aer kar itok ilo jet trip ñan jerbal kein an government ilo aelōñ ko ad ñan eṃṃanḷọk eo ad. Jete ej kaṃṃoolol kōn government eo ad ba amen. Eḷap aer kate er, im eḷap ad jar kake er bwe Irooj en leḷọk ñan er jeraaṃṃan. Ilo naaj 27 kab 28 raan, epojak lutōk jeraaṃṃan ilo aelōñ in Ṃajeḷ. Hallelujah. Amen. Im in ej, eñin ej karōk kab plan an Anij bwe en kōjeraaṃṃan aolep. Jibboñōn rainin ikōṇaan kōnono kōn aō jouj ebwe ñan eok. Ilo kajin English eo ej ba, "My grace is sufficient for thee." Im naan in Paul ekar kōjerbale ilo iien eo ekar ioon juon nañinmej ilo mour eo an. Im men in epen an diwōjḷọk jān mour eo an im ekar kajjitōk ippān Anij jilu kōttan. Im ilo uwaak eo an Anij ñan mour eo an, Kraist eḷak uwaak e ej ba, "Aō jouj ebwe ñan eok ilo ṃōjṇọ ko aṃ." Bwe en maroñ in kōttāiki im jeḷā ankilaan Anij, bwe en jab utiej būro kōn men ko Anij ej kōṃṃani ilo mour eo an. Amen. Jenaaj jar, let's pray. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij lewōj utiej im aiboojoj. Kōm pojak ñan aṃ roñjake ainikiem ilo naan eo aṃ ekwōjarjar. Im Jema ilañ, ij kajjitōk kōn jeḷāḷọkjeṇ kab mālōtlōt bwe ejjeḷọk ippa. Kōjeraaṃṃan eō āinwōt aṃ kar kalliṃur, bwe kwōnaaj jilkintok juon aṃ rūkatakin. Kiiō ij aikuj rūkatakin eo ej Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ilo iien in. Through every word I speak, every word is come out from my mouth, be anointed in the name of Jesus. Let there be light in every individual of us. In the name of Jesus, kōmij jar im ba koṃṃool wōt. And all people said, "Amen." Aō jouj ebwe ñan eok. My grace is sufficient for thee. Eñin ej katak ko ad ilo jibboñōn rainin. Ilo bok in Aiseia 43, inaaj kōnono ilo 11 ñan 13. Ña wōt ij Anij, im ña wōt imaroñ lọmọọren koṃ. Im even I am the Lord, and I, beside me there is no Savior. Iar kwaḷọk wōt etto men ko, im renaaj waḷọk. Innām iar itok im jipañ koṃ. Ejjeḷọk iaan anij ko an ri aelōñ ko enañin kōṃṃan āindein. Koṃij ri kaṃool ro aō. I have declared the future and have saved the nation in the time of danger, and I have shown that I am God. When there is no strength and alien god among you, therefore you are my witnesses, said the Lord, that I am God. Ña ij Anij eo ej pād ñan indeeo, ejjeḷọk emaroñ ko jān kajoor eo aō, ejjeḷọk emaroñ ukōt men ko ij kōṃṃani. Yes, from my time of the first existence of days, and from this day forth, I am He, and there is no one who can deliver out of my hand. I will work, and who can hinder or reverse it? Aiseia 43, 11 ñan 13, jej kōnono naan in Aiseia ear je many, many years before Christ come. Amen. Im jej lo ke Aiseia ej kakememej kōj ke ej kōnono Anij ej Anij. Im ejjeḷọk Anij ijellọkun Anij in ad. Amen. Ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt iuṃwin katak ṇe ilo jibboñōn rainin, aō jouj ebwe ñan eok. Amen. Jete ekar bōk elōñ nañinmej ko reḷḷap ilo mour eo an, im Anij ekar jouj ñan e, leḷọk ñan e grace eo an. Amen. Ilo history in mour eo aō, ikar find out jidik ippān leḷḷap eo jinō ke ekar pād ijin. Ekar kakememej eō kōn aō kar dik im āinwōt juon niñniñ. Āinwōt joñan kain ñan ḷadik ṇe nejin piwimmen. Aolep iien ij nañinmej, nañinmej, eitok wōt bwe in nañinmej. Nañinmej, nañinmej, ejjeḷọk iien ij jab nañinmej. Nañinmej wōt, nañinmej wōt. Im ej kaalikkar ke ebwe an kar pen ñan erro bwe ilo aer kōkaajriri juon nejierro me ej kab first time, the son, ḷadik. Im eitok wōt nañinmej ilo mour eo aō, āinwōt ekkā nañinmej. Im āinwōt juon parent, āinwōt ñe koṃij eñjake an ajri ro nejimi nañinmej, koṃ lukkuun, lukkuun eñjake juon well known ak overwhelm ilo mour ko ami. Ej ña bwe jej ajri rein nejid. Ñe ej nañinmej juon nejin ajri, je lukkuun overwhelm, je lukkuun būroṃōj aolep iien. Erup būruod. Im eḷap aō kaṃṃoolol bwe an Anij kōnono ñan kōj ilo jibboñōn rainin ej kakememej eō bwe ilo iien eo me ikar eñjake ṃōjṇọ im nañinmej, ej kememej naan in im Kraist ej kōjerbale ñan Paul: Aō jouj ebwe ñan eok. Amen. Jete ej kōḷmānḷọk kōn jouj eo an Anij im ba amen. Hallelujah. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin. Ilo Jerbal 9, jenaaj lale bwebwenato, jenaaj ijjino kōn bwebwenato in mour an Paul. Ilo an kar Anij ukōte jān mour eo ṃokta im completely oktak ñan mour ñan Kraist. Im ejjeḷọk oktak ilo mour ko ad, kōjwōj ar pād ilo marok, jaje Anij ilo mour ko ad, ekar jab kabuñbūruon ilo mour ko ad. Im ālikin jidik iien Anij ekar jouj ñan kōj im bōktok kōj ñan lọmọọr. Amen. Ilo iien in Saul ej etal wōt kiiñ ṇe, kōṇaan kiiñ ṇe im ṃan ro rikaḷoor in Irooj. Ear ilọk ñan ippān priest ro ḷōḷḷap im kajjitōk jet lōta in kōjjeḷā kōn jerbal eo an ñan iṃōn jar ko an ri-Ju ro ilo Damascus. Bwe eḷaññe ej lo jabdewōt ro rej ḷoor iaḷ eo an Irooj ijo, enaaj wōr an maroñ in liāpe er, eṃṃaan im kōrā, im bōkḷọk er ñan Jerusalem. Ḷein Paul ekar juon tough leader ilo tōre in. Ñe elo eok ak kwōj Christian, kwōjeḷā kwōnaaj kalbuuj. Ewōr an maroñ in liāpe eok. Ekar rejetake ḷōṃaro rekar ṃan, etan tikōn eo, Stephen. Im ewōr an maroñ in kōṃṃan jabdewōt ilo tōre in. Ilo iaḷ eo an ḷọk ñan Damascus, ke ej epaakḷọk jikin kweilọk eo, juon meram jān lañ eṃōkaj an rome aolepān peḷaakin. Ear buñ ioon bwidej im ear roñ juon ainikien ej ba ñan e, Saul, Saul, etke kwōj matōrtōr eō? Hallelujah. Ilo mour ko ad, ekar lōñ men ko jekar kōṃṃane relukkuun jokdān. Jekar jab kabuñbūruon Anij. Eḷapḷọk jān men kein jej ioone ilo raan kein āliktata. Paul ej juon iaer ilo jibboñōn rainin. Im ear kajjitōk, Irooj, wōn kwe? Im ainikien eo ear ba, Ña Jisōs eo kwōj matōrtōre. Ak kiiō kwōn jutak im etal ñan jikin kweilọk eo im inaaj kwaḷọk ñan eok men eo kwōnaaj aikuj in kōṃṃane. Ro rej etal ippān Saul ḷọk raar bar bōjrak im kejekḷọkjeṇ. Raar roñjake ainikien eo ak ejjeḷọk eṇ raar loe. Saul ear jerkak jān ioon bwidej im kōpeḷḷọk mejān, ak ejjab maroñ in lo jabdewōt. Innām raar jibwe pein im āñinḷọk ñan Damascus. Ear jab maroñ in loḷọkjeṇ iuṃwin jilu raan. Im ilo raan kein ear jab ṃōñā im idaak ñan jidik. Ear wōr juon rikaḷoor ilo Damascus etan Ananias. Ear lo juon vision im Irooj ear ba ñan e, Ananias. Innām Ananias ear ba, Ña e, Irooj. Irooj ear ba ñan e, Pojak im etal ñan iaḷ eo etan Jiṃwe. Im ilo ṃweo iṃōn Judas kwōnaaj kajjitōk juon eṃṃaan jān Tarsus etan Saul. Ej jar. Im ilo vision eo ej lo an juon eṃṃaan etan Ananias deḷọñ im likūt pein ioon bar, bwe en bar loḷọkjeṇ. Wōnṃaanḷọk wōt. Ananias ear uwaak, Irooj, elōñ armej raar kōnnaanōk eō kōn ḷein. Kōn aolep men ko renana ear kōṃṃani ñan armej ro dooṃ ilo Jerusalem. Im emoottok ñan Damascus kōn mālim jān priest ro reḷap bwe en liāpe ro otemjej rej kūr ilo etaṃ. Irooj ear ba ñan Ananias, Kwōn ilọk bwe eṃōj aō kāālōt bwe en jerbal ñan eō. In kwaḷọk eta ñan ri-aelōñ ko im kiiñ ro im barāinwōt ñan armej in Israel. Im ña inaaj kwaḷọk ñan e men otemjej enaaj eñtaan kake kōn eta. Innām Ananias ear etal im deḷọñ ilowaan ṃweo im likūt pein ioon Saul im ear ba, Saul, jatū. Irooj ear jilkintok eō. Jisōs eo kwaar lo ilo iaḷ eo aṃ tok, ear jilkintok eō bwe kwōn bar maroñ in loḷọkjeṇ, kab bwe kwōn obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ilo iien eo wōt jet men āinwōt kilin ek raar wōtlọk jān mejān Saul, im ear bar maroñ in loḷọkjeṇ. Ear jutak im ear peptaij, im ālikin an ṃōñā ear bar kajoor. Hallelujah. Kraist eṃṃan. Amen. Anij eṃṃan. Jān, etan an ba, jān ṃōrō ñan juon ri-kōṃanṃan ankilaan Anij. Jān eo ekar liāpe elōñ jiroñ im likao ilo aer kūr ilo etan Jisōs ñan juon ri-kōṃanṃan etan Anij. Rainin ij kaṃṃoolol Anij kōn mour ko ad. Kōj jekar jab jeḷā im jaje wāween, ak ālikin an kar roñ gospel eo im naan eo an Anij im tōmak Anij, jekar itok ñan lọmọọr. Elōñ men ko jekar kōṃṃane im relukkuun nana im jokdān, ak Anij ear ukōt kōj. Amen. Ilo jibboñōn rainin. Im naan in, im bwebwenato in ij bōktok kōn mour an Saul, ej juon highlight ilo mour eo an. Aolep iien ñe ej kōnono ñan kiiñ ro ej kwaḷọk kōn testimony in. Kōn an kar Anij ukōte. Im ej mour ilo mour eo an. Ijaje wāween aṃ kar itok ñan lọmọọr. Ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij ke ikar ñan lọmọọr ilo 1980 eo, 1990, 1994, 95, 96. Juon iaan 94 ikar ukeḷọk im etal jān grace eo im bar mour jān eoḷọk. Āliktata Anij ej kakememej im ba ñe kwō jab ukeḷọk, kwōnaaj ilọk ñan hell. Ikar lukkuun roñjake ainikien eo im ikar mijak im kajjuḷọk ñan ippān Reverend im ba ij ukeḷọk. Im Reverend ekar kaukeḷọk ilo ruuṃ eo. Ak aolep iien ke Reverend ej ettōr, ej kajjitōk jāān ippa. Aḷap, letok aō jāān, iba eñe, jab inepata. Eḷap aō lukkuun kar jipañe Reverend, iñak kōn kar kōrā in rūkaki. Ej jañin itok. Ak iien ko ekijoñ kajjitōk ij leḷọk. Amen. Aō jouj ebwe ñan eok. Amen. Ekar ukōt ke kwaḷọk in im katak in. My grace is sufficient for thee. For my strength is made perfect in weaknesses. Hallelujah. Eṃōj letok juon utaṃwe ilo ānbwinnū eo ekeñtaan bwe en bōbrae aō utiej būruō kōn aō kar lo men ko rekabwilōñlōñ. Paul in ej kōnono im ej jelōte in ilo 2 Korint im 12 jebta im 7. Utaṃwe in ej āinwōt ri jelkan Setan bwe en deñḷọke eō im bōbrae eō jān aō juwaḷōñḷōñ. Iar jar ñan Irooj kōn men in jilu alen im iar kajjitōk ippān bwe en bōkḷọk jān eō. Eñin kar uwaak eo an, aō jouj ebwe ñan eok bwe aō kajoor ealikkarḷọk ilo aṃ ṃōjṇọ. Innām eḷap aō ṃōṇōṇō bwe in kōmmejāje kōn ṃōjṇọ ko aō, bwe in eñjake kajoor an Kraist eo ej kōjparok eō. Hallelujah. Āinwōt ej ñe ewōr men kein aṃ, ñe elōñ men kwōj iiooni, im elukkuun pen aṃ diwōjtok jāni, im Jisōs ej ba, aō jouj ebwe ñan eok. Amen. If you have a hardship, affliction, anything you need cannot come out from sickness. Jesus said, my grace is sufficient for you, so my strength is made perfect in your weaknesses. Greater are the one in us than the one in the world. Ekajoor eo ej ilo kōj jān eo ej ilo laḷ. Aolep iien eoon in eḷap an juon highlight ilo būruō. Ke I can do all things through Christ Jesus who is strengthening me. Amen. Ilo bok in Jemes 4:6. Inaaj kajin pālle, kajin English. But he give us more and more grace. Kwōn ba more and more grace. Power of the Holy Spirit to meet the evil tendency and all other fully. That is why he said, God set himself against the proud and haughty, but give grace continually to low, those who are humble enough to receive. Ak jouj eo an Anij ej letok eḷapḷọk an kajoor, bwe jeje ko rej ba Anij ej juṃae ro eutiej būrueir, ak ej leḷọk jouj ñan ro rettā. Hallelujah. Kōj jej jet armej ro me rettā. Hallelujah. Ilo Jemes 4 im 6. Im ej kakememej kōn mour ko ad. Mour ettā. Ilo jibboñōn rainin. Ilo 8, inaaj wōnṃaanḷọk ilo Epesōs 2:8. Bwe kōn jouj an Anij koṃ ar bōk lọmọọr kōn ami tōmak. Innām kōn lọmọọr in ej men in letok jān Anij. Im jab jān jerbal ko ami. Ejjeḷọk unin ami kōmmejāje kōnke ejjab kōn tokjān kate ko ami. Ilo kajin ibil pālle, For it is by free grace, God unmerited favors, that you are saved, deliverance from judgment, and made partaker of Christ's salvation through your faith. And this salvation is not of yourself, of your own doing. It come not through your own striving, but it is the gift of God. Not because of work, not the fulfillment of the law demand, lest any man should boast. It is not the result of what anyone can possibly do, so no one can pride himself in it or take glory to himself. Ejjeḷọk unin ami kōmmejāje kōnke ejjab kōn tokjān kate ko ami. Hallelujah. Aolep men otemjej kōṃṃani ej itok jān grace eo an. Hallelujah. Jej kaṃṃoolol Anij kōn jouj in an Anij ñan mour kein ad. Hallelujah. Taitōs 2:11, kajin pālle. For the grace of God, his unmerited favor and blessing, has come forward, appeared for the deliverance from sin and the eternal salvation for all mankind. It has trained us to reject and renounce all ungodly, irreligion, and worldly passionate desire to live discreet, temperate, self-control, upright, devout, spiritual whole life in this present world. Bwe Anij ear kwaḷọk jouj eo an bwe armej otemjej ren bōk lọmọọr. Amen. Bwe jouj in ej katakin kōj bwe jen joḷọk mour jaje Anij kab kōṇaan ko renana an laḷ in. Ak jen mour ilo jatōr im jiṃwe im wānōk ilo laḷ in. Jete ej ṃōṇōṇō kōn an mour ilo laḷ in e ba amen. Koṃwin mour jatōr im jiṃwe. Im mour jiṃwe ñan Anij. Aō jouj ebwe ñan eok. Ilo aṃ kate eok, jerbal ñan Anij im tiljek ñan e, ak kwōn likūt naan in ilo būruōṃ bwe an jouj ebwe ñan eok. Ilo men otemjej. Amen. Āinwōt ij ba ke jeban kōḷḷāik ami wōj kōṃṃan ijo eṃṃantata. Ak an jouj enaaj bwe ñan eok ilo jibboñōn rainin. Hallelujah. Ilo menin ko, menin leḷọk ko ami, jeraaṃṃan ko ami. Ilo Sam 103, Irooj etūriaṃo im jouj, eruṃwij an illu, im eobrak kōn jouj im iọkwe eo an eḷap. Im ilo continue ilo eṃool ami jouj im iọkwe renaaj pād ippa toon wōt aō mour, im inaaj jokwe iṃweo iṃōṃ ñan indeeo. Ikōṇaan bōktok juon jebta ñan ad wōj kōnono ilo jibboñōn rainin jān 136 Sam. Ñe elōñ aṃ bok, jouj im ālōkḷọk ak ke elōñ ikar kōpooj bok in ilo jibboñōn rainin ilo 136. Im jenaaj kōnono, inaaj kōnono jinoin im koṃ naaj kōnono ālik. Ilo ijeṇe im ej ba, aṃ iọkwe, im aṃ iọkwe ej ñan indeeo. Amen. Jete epojak bōk jin ej ba, im an iọkwe ej ñan indeeo. Amen. Ba amen. Ekwe inaaj jino e. Koṃwin kaṃṃoolol Irooj kōnke eṃṃan. Koṃwin kaṃṃoolol Anij eo eutiej jān anij otemjej. An iọkwe ej ñan indeeo. Koṃwin kaṃṃoolol Irooj eo ekajoor eo jān irooj otemjej, ekajoor jān irooj otemjej. An iọkwe ej ñan indeeo. E wōt ej kōṃṃan menin bwilōñ ko reḷap. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear kōṃṃan lañ ko kōn an mālōtlōt. An iọkwe ej ñan indeeo. Jete ren bōk naan im ej ba an iọkwe ej ñan indeeo. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear ejaake laḷ ioon dān ko reṃwilaḷ. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear kōṃanṃan aḷ im allōñ. An iọkwe ej ñan indeeo. Aḷ bwe en irooj in raan. An iọkwe ej ñan indeeo. Allōñ im iju ko bwe ren irooj in boñ. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear ṃan ḷaddik ro ṃaanje in ri Ijipt. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear tōl ri Israel ro jān āne in Ijipt. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear tōl er kōn pein ekajoor. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear kōjepel Lọmaḷo Ekilmir. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear āñinḷọk ro doon im raar kijoone. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear kōmaḷoñ Pero kab jarin tariṇae eo an. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear tōl ro ilujeen āne jeṃaden. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear ṃan kiiñ ro rekajoor. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear ṃan kiiñ ro rebuñbuñ. An iọkwe ej ñan indeeo. Sihon kiiñ in Amor. An iọkwe ej ñan indeeo. Im Og kiiñ in Bashan. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear leḷọk āne eo ñan ro doon. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear leḷọk ñan ri Israel ro karijeran. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear jab meḷọkḷọk kōj ke jaar buñ ilo tariṇae. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear kaanemkwōj kōj jān ro raar kōjdat kōj. An iọkwe ej ñan indeeo. Ej naajdik ñan armej otemjej kab menin mour otemjej. An iọkwe ej ñan indeeo. Koṃwin kaṃṃoolol Anij in lañ. An iọkwe ej ñan indeeo. An iọkwe ej ñan indeeo. An iọkwe ej ñan indeeo. Aō jouj ebwe ñan eok. Amen. Ilo men otemjej. Hallelujah. Eoon kein kōj jaar kōnono ej kaalikkar iọkwe eo an Anij ñan mour ko ad. Amen. Kwōmaroñ ḷōmṇak ejjeḷọk ej kea kake eok, ak Anij ej kea kake eok im ej iọkwe eok. Amen. Jej kōnono naan kein im ej naan ko an Anij reṃool, reban oktak. Jekar roñjake jān bok in Aiseia 43 kab Aiseia 42, ke jekar roñjake ilo jibboñōn in rainin. An iọkwe ej ñan indeeo. An iọkwe ej ñan indeeo. Ilo men otemjej. Koṃwin kaṃṃoolol e bwe an iọkwe ej ñan indeeo. Koṃwin kaṃṃoolol Anij bwe eutiej jān anij otemjej. An iọkwe ej ñan indeeo. Koṃwin kaṃṃoolol Irooj kōn ke ekajoor jān kajoor otemjej. An iọkwe ej ñan indeeo. Āinwōt jān, ak e wōt ej kōṃṃan men in bwilōñ ko reḷḷap. An iọkwe ej ñan indeeo. Ear kōṃanṃan lañ ko im kōn an mālōtlōt. An iọkwe ej ñan indeeo. Amen. Ear ejaak in laḷ kōn dān ko reṃwilaḷ. An iọkwe ej ñan indeeo. Im ej wanlaḷḷọk wōt ijeṇe kōn ta ko ekar kōṃṃani ñan ro doon Israel ke rekar eṃṃakūt jān Ijipt. Ekar ṃan ṃaanje otemjej ilo Ijipt. An iọkwe ej ñan indeeo. Ekar kōpeḷḷọk Loṃaḷo Ekilmir. An iọkwe ej ñan indeeo. Ekar ṃan kiiñ ro rekajoor tata ilo laḷ. An iọkwe ej ñan indeeo. Hallelujah. Ke Jisōs ekar itok ñan laḷ in, im mour ibwiljid, im itok, im kwaḷọk ke ej mour, im ilọk ñan debwāāl eo, im mej kōn kōjwōj. An iọkwe ej ñan indeeo. Ebwe iọkwe eo an ñan kwe im ña. Bwe en kaalikkar ilo ṃōjṇọ ko ad. Jet iien jej ba jelukkuun ṃōjṇọ im jelukkuun būrook. Ak an jouj ebwe ñan kōj. Naan in ekar waḷọk ñan Paul ilo ministry in kar ito-itak ko an. Ekar challenge, elōñ challenge ko ekar iioon ilo mour eo an. Im ekar iioon juon nañinmej. Im ekar kajjitōk ippān Anij jilu katten. Im ba etke ej jab maroñ in etal nañinmej in. Im Jisōs ekar ba, aō jouj ebwe ñan kwe. Bwe en kaalikkar kajoor aō ilo ṃōjṇọ ko aṃ. Aolep iien ñe ej utiejḷọk būruwōd im utiejḷọk mour ko ad, Jisōs ej bar lelaḷtak kōj bwe jen maroñ in pokake ankilaan ilo jibboñōn in rainin. Ekwe leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Āinwōt aō ba, iban bōk kōjmān ilo juon iien aetok. Aō jouj ebwe ñan eok ilo jibboñōn in rainin. My grace is sufficient for thee. Eṃṃan aolepen eoon kaṇe ilo āliktata, inaaj kōnono jān eoon ṇe me aō jouj ebwe ñan eok. Aō jouj ebwe ñan eok bwe aō kajoor ealikkarḷọk ilo aṃ ṃōjṇọ. Innām eḷap aō ṃōṇōṇō bwe in kōmjeje kōn ṃōjṇọ ko aō, bwe in eñjake kajoor an Kraist eo ej kōjparok eō. Eñin kar uwaak an Kraist ilo iien in Paul ekar kajjitōk ilo mour eo an. Ekwe, ij ba ñan kōjwōj ilo jibboñōn in rainin bwe ñe kwōnaaj iioon juon men epen ilo mour eo aṃ im baaṃle eo aṃ, kwōn keememej naan in an Jisōs, an jouj ebwe ñan eok, bwe en ilo ṃōjṇọ ko ad, bwe ṃōjṇọ eo aṃ eḷap aṃ ṃōṇōṇō bwe en kōmjeje kōn ṃōjṇọ ko, bwe in eñjake kajoor eo an Kraist ej kōjparok eō. Amen. Anij en kōjeraaṃṃan aolep, bwe jenaaj al ilo